Wira wa Selemani, muryango wa 8. Kalaho ungakala u ndugu yangu wa kilume, furiyeyamwa hombo mwenga. Kalaho ningakuthungana ngirani, ningakudoneza, na k'ahangakalire na mut'u wa kuniv̱udhya. Ningakuhirika nyumbani kwa m'ama, naye anganifundisha. Ningakup'a divai mbidzo ya kukola, ningakup'a divai mbisha ya makomamanga gangu. Mukonowe wa kumotso u ts'ini za kitswa changu, na mukonowe wa kurya unanidzagamira. Ninamwapisha, ninwi asichana a Jerusalemu, musitsots'ere hedu kulamusa mahendzo, muhaka wakathiwe ufike wenye. Shairi ra handahu. Maneno ga musichana. Ni h'ani yuno adzaye kula nyika, kuno adzamuremera kadedewe? Maneno ga muche. Mimi nakulamusa kolo ra mupera, hat'u hariho mameyo wagwagwa ni utsunguwo, haryahu arihokuzhala mameyo. Niika here muhuri mo moyoni mwako, here muhuri mukononi hako, mana mahendzo gana nguvu here kifa, na wivu ni mukali here kuzimu. Unaaka here moho, mohowe ni here wakome. Madzi manji k'agadima kuzinya mahendzo, na miho k'aidima kugahosa. Mut'u akijeza kugula mahendzo na kumboza malize zosi, andichopata ni kuv̱udhywa kuhuhu. Maneno ga nduguze muche. Ko kwehu huna muvaha wehu wa kiche ariye k'adzamboza mahombo, bai humutengezereni sikuye ya kulolwa? Kala iye be ni ukuta, fungaujengera munara wa fedha, na kala ni muryango, fungautengeza na mbao za mierezi. Maneno ga muche. Mimi nakala here ukuta, na mahombo gangu gakikala here minaraye. Mbereze nakala here mut'u mwenye dheri. Maneno ga mulume. Selemani wakala na munda wa mizabibu hat'u haifwaho Baal-Hamoni, akiukodisha kwa arindzi, na kila mumwenga wao akiriha vipande 1,000 zha fedha. Munda wangu wa mizabibu uriwo ni wangu mwenye u mbere zangu. Bai uwe Selemani, kala na alifuyo ya fedha, na kila murindzi wa matunda naakale na 200 ga kwakwe. H'ewe ukalaye mindani, asenangu ni kuisirikiza sauthiyo, bai nihendya nisikire sauthiyo nami. Maneno ga muche. Ndzo malo, h'ewe kadede wangu, kot'a malo here kapala, hedu kav̱ii dzulu za mirima ya marashi. Namba Mulungu ahase neno ra kwakwe.